Bae-bae kok. Terus sadiki le. Ayo, Jack. Cie. Cie, Jack. Terus. Iya, pelan-pelan jo. Pelan-pelan. Awas, awas, genangan aer. Ya, pelan-pelan. Yuk, sampe. Selamat pagi. Pagi. Shalom. Damai di hati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Rahayu. Apa kabar ini hari, Utu? Ada bae-bae, ada sehat-sehat. Luar biasa jo. Luar biasa. Dari torang dua hari Jumat nya, aku da apa kua? Itu le. Aduh, hari Jumat kok ada kendala sadiki. Yelin da tanya, "Kiapa kata Utu nyanda datang hari Jumat?" Kita bilang depe Jack kita da bawa to. Itu depe, apa, Jack kan kuda to, hewan-hewan. Nah, kuda penarik bendi. Kong kita bilang pa Yelin itu Utu pe kuda besi, ada orang, ada orang pinjang. Banyak orang da batanya, "Tu, kiapa tadi ngana pe bendi Dora da bawa?" Utu bilang, "Dia da pinjang. Supaya mar dia da stor, dia da stor bae-bae jo." Ama, ba ama ini, ba ama. Utu bilang, "Dia da stor ampa penumpang." Dong bilang, "Lima stor no, dua ret dia." Iyo. Dorang Om Ading da batanya, Om Eman, yang di apa, dorang katu. Iyo, dorang batanya, badengar. Dong bilang, "Aduh, Dora le jago babawa bendi." Oh, sampe Yelin bilang bagini kok, doh. "Tante Dora, bae le Jack." Oh, nyanda, Jack kok so kanal to. Jack so kanal pa Dora, jadi dia manis-manis kalo mo bawa. Padahal da tako-tako dari baru da bawa-bawa ulang pa dia to, ini dia. Jack kok sambarang penumpang. Mar yang babawa dia nya sambarang. Kalo nyanda dia baskop itu tu, kalo dia kanal. Mentaran Dora dia kanal. Eh, Utu, basapa dulu katu torang. So bawa cerita-bacerita. So bacerita bendi le, iyo to. Selamat pagi samua. Selamat pagi jo samua yang selalu setia badengar, kang. Badengar radio kacili maupun radio basar. Ada babadengar di rumah, rumah tangga maupun nyanda tangga. Dia ada di pasar, di oto, samua pokoknya. Yang sementara ada di perjalanan, hati-hati di jalang. Semoga tiba dengan selamat di tempat tujuan, kang. Yang ada babadengar, yang ada di UMKM, kang. Ada di rumah makan, iya, rumah kopi, rumah sakit, di warung, di rumah-rumah tahanan. Selamat pagi. Selamat pagi. Yang sementara bajalang, mo pi kantor, di oto, yang ada badengar sementara dorang biasa kok tu dorang bastel-stel apa, Baober to, dorang mo pi kantor, dorang pe hiburan di jalang. Deng sekadar bukang cuma hiburan, dorang pe informasi katu, kang. Dorang samua katu suka mo informasi, dong bilang, "Ah, kurang lebe cepat Baober pe informasi." Iyo to? Lantaran torang kalu bainformasi apa jo tu torang da lia, itu torang bilang. Itu torang bilang, sama katu. Torang le katu musti babilang untuk ini hari, musti berterima kasih pa torang pe om-om polisi yang ada bajaga katu untuk itu hari kan katu kan kita ada bilang cuma ada ba selfie. Ini katu untuk memang lalu lintas lancar, aman, jaya. Oh, karena apa? Mo dari Ring Road 2 sampe di sini, to mo maso di Tikala Ares ini, dorang ada baator-baator tu kendaraan. Jadi katu nyanda baku rebe, nyanda baku, pokoknya samua tentara nda ator-ator, makanya tertib dang di balalu lintas. Mantap, mantap. Bagus itu. Yang ja baator lalu lintas kok bukan cuma polisi badiri dorang. Deng polisi tidor. Jadi katu, ya, terima kasih lantaran makasih. Semangat, kan? Tanpa petugas-petugas bagitu, tu pa, aduh, arus lalu lintas. Iyo, kacau, kacau di jalan. Kalau nya dengar prit-prit dorang, dorang bilang, "Aduh, anggap pongo." Deng kang waktu jaga beke macet bagitu justru nintara mo capat-capat. So nyanda baku kase justru itu yang beke lama. Biar tu nyanda macet. Dilarang masuk, dorang terobos. Dorang so mo maso. Serta polisi prit dorang bilang, "Aduh, maaf." Polisi bilang, "Tiada maaf bagimu." Lantaran talia-lia ngana pe muka ini so tiga kali maso CCTV. Umpamanya. Umpamanya, kang. Badiri katu ini pagi luar biasa lalu lintas aman-aman. Karena torang pe om-om polisi, kan, deng torang pe om-om ni dari Dinas Perhubungan ada bajaga. Baator, mantap. Tiap pagi kok bagitu, kan? Tiap pagi. Jang cuma lia-lia hari Senin. Lantaran hari Senin hari sibuk, dorang bilang. Depe hari Selasa dan seterusnya so nyanda, kan? Terserah padamu. Mar katu di luar apa, memang tu kendaraan so lebe banya, so lebe banya. No, kalau dia satu orang di dalam rumah itu ada ampa orang, ampa motor, atau nyanda satu oto atau dua oto. Iya. Ya, otomatis katu tu kendaraan memang bertambah, no. Betul. Sekarang katu so bukan jadi ke barang mewah, kalau dulu itu untuk barang mewah, kang. Iya. Sekarang itu jadi kebutuhan. Suatu hari Utu lewat kemarin, ada hari Jumat malam. Aduh, tu macet. Dari Ring Road mo kaluar Pineleng. Iya. Kong dari Pineleng, Utu dari Tomohon kurang pelan-pelan. Dari macet tu padat, kang. Karena padat, kang. Iyo. Cuma padat. Padat. Tu malam itu bacerita ni Om Aldrin dengan Om apa? Bukan karena ada babekeng-bekeng apa itu, tu pipa-pipa PAM itu dia. So deng itu, Kang. Deng katu orang napanya weekend to, jadi orang mo bapulang kampung, Utu. bilang pagi ni PAM itu, ini kok gara-gara kan hari Jumat, dia pe besok kan so hari Sabtu, libur, hari Minggu libur. Nanti komang tasua dengan hari Senin. Itu, no. Mar ya so bagitu katu torang pe kendaraan so lebe banya. Berarti lebe maju katu torang pe kota, tu perekonomian katu bagus berarti, kang, Utu. Baik itu katu tu oto dorang dia bilang, oto ja online atau nyanda. Iya, atau nyanda. Samua katu musti hati-hati kalau di jalan. Iyo. Mo lanjut dulu, kang, lanjut jo. Lanjut. Iyo, torang pe lansia-lansia, apa kabar? Oma-oma, opa-opa. Sehat-sehat salalu jo, kang. Samua tu babadengar. Tu banyak kok tu oma-oma, opa-opa di lansia kurang tunggu-tunggu jam 7. Aduh, pe lama le ini Utu deng Dora ini tu. Pe lama le ini Jack mo ba cia-cia. Mo dapa dengar Jack pe suara. Iyo. Om-om deng tanta-tanta, nyong-nyong deng nona-nona, torang pe ade-ade samua, kang. Deng torang pe pemerintah le, Utu. Iyo, yang ada di pusat. Torang pe Bapak Presiden deng Wakil Presiden. Selamat, so 1 tahun dorang pe. So 1 tahun ini Oktober, iyo, kote, kang. Nyanda rasa, kang, Utu. So tanggal-tanggal bagini kok, iyo, tanggal 20 Oktober. Tanggal 26 sudah pelantikan itu, kalau nyanda salah. Kalau Dora pe ingatan masih bagus. Iya. Mar kalau meleset sadiki, yang penting Oktober dia, Utu. Memang katu, torang pe kepemimpinan, torang presiden deng wakil presiden, bukang apa, memang sangat menyenangkan. Iyo to, bagi torang masyarakat, bagi Utu katu. Iyo to. Baru katu 1 tahun so dapa lia dia pe program kerja, yang dia pe prioritas apa, so dapa lia. Ini katu masih ada berapa tahun? Masih ada 4 tahun lagi, Utu, kang. Mudah-mudahan itu apa yang so jadi program kerja dari torang pe pemerintah pusat yang memang dulu ada bilang pa masyarakat itu boleh terealisasi. Terealisasi dengan baik, ya, iyo to. Dorang bilang, ya, memang kadang-kadang tu, apa, janji-janji tu waktu da kampanye katu nyanda samua. Nyanda samua dengan secepatnya membalikkan apa kata dorang bilang. Sondo. Atau biasa kalau telapak tangan. Nah. Sondo itu ja kore-kore tinutuan. Membalikkan telapak tangan itu. Kan ada apa juga di sondo itu? Iya kan, sondo itu mo bale, dia mo apa, mo putar. Betul. Iyo. Kalau sondo biar kase masuk di minyak panas, ya nyanda apa-apa. Mar coba ngana pe tangan, ngana kase masuk. Kok nyanda molopo. Pokoknya banyak selamat katu. Dorang so 1 tahun, dorang pe kepemimpinan, torang pe presiden deng wakil presiden. Semoga aman-aman, rukun-rukun, dan lebih sejahtera torang pe masyarakat. Amin, amin, amin. Sila kalima, keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Amin. Torang pe pemerintah di daerah le, Dora. Ada torang pe bapak gubernur, deng wakil, wali kota, deng wakil wali kota, bupati, wakil bupati, kan, torang pe hukum tua, camat, lurah, pala, torang pe kadis-kadis yang membantu dalam torang pe program-program pemerintah samua, kan. Sehat-sehat jo. Jang terlalu banyak maraju. Sudah jo mo maraju. Kalau orang-orang tua dulu gini, "Oh, dodo, mo maraju lir pa tu anak-anak." Lir pa tu anak-anak. Maraju rugi. Iyo. Apa, pokoknya apa tu pimpinan dia bilang, jalankan saja. Iyo, jalankan saja. Jang kau, aduh, aduh, kita sadiki sibuk ko. Aduh, napa Bapak Camat da suruh. Iyo, mar musti tetap katu Bapak Camat da suruh, terus musti sama deng TNI Polri, no. Siap. Siap. 86. 86. Laksanakan. Iyo, padahal depe kaki kasiang ada mata ikang. Ada. Tale baru mo bilang asam urat, tu tu le so mata ikang. Lebe setengah mati itu, Utu, dari asam urat tu mata ikang itu dia. Nyanda pernah torang mo lia TNI deng Polri, kalo depe atasan bilang harus, dia langsung cuma siap. No, biar da tacabu kuku le tetap pigi. Pigi. Ah, nanti kurang mo cari daong laka. Padahal setengah mati sekali tu ampa huruf itu. SIAP. Iyo to. Dia bilang, aduh, setengah mati. Ya mar so dapa telpon kamari. Iya, demi tugas negara. Nah, laksanakan. Laksanakan. Ih, sama deng tu cerita tu hari. Pa, Pa, Pa. Dia, ini Pak polisi, kote ada sementara mandi. Pa, Pa, ada dari Kapolres ada maso telpon. Hah, Kapolres? Pagi-pagi Kapolres so ba telpon. Aduh, aduh. Ada apa ini? Bilang jangan ada ma mandi. Jangan, jangan, Ma. Dia langsung. Halo, siap, Pak, siap. Iya, laksanakan. Di tempat yang biasa, Pak. Oh, iya, siap, siap. Nah, iya. Terakhir dia bilang, dadah bye-bye. Dia pe bini kan dalam hati dia bilang, kiapa Kapolres kong da bilang dadah bye-bye? Sama. Ternyata kote laeng kong dia tulis Kapolres. Mar nyanda ada di sini toh. Oh, mar nyanda ada tu di sini. Bukan di sini, di sana. Di sini ya mungkin kebanyakan. Iyo, sama. Kong abis itu, abis itu dia pe maitua bagini. Hi, ngana bilang ini gula. Kiapa ini ngana bilang garam? Sama no deng Papa pe HP, ada tulis itu Kapolres. Padahal bukan. Kiapa ini vetsin, garam ngana bilang ada tulis gula. Serta kita taru di kopi, toh? Kong mar kiapa asang ni bagaram. Ih, salah-salah, nah, sama no deng Papa da tulis dang di handphone Kapolres baru bukang. Sama no itu garam kita tulis gula. Itu kwa tu hari Utu da dapa undang tu di salah satu apa polisi, bapak polisi pe hari jadi, kong ada Pak Kapolda. Kong Utu bilang, maaf Pak Kapolda deng Kapolres, Kapolres. Ini kwa ada cerita. Utu cerita itu no, kong kwa Pak Kapolda waktu itu masih, aduh, so berapa tahun lalu tu itu ya. Pak Kapolda da hadir toh. Pak Kapolda da pe kase sambutan, dia bilang, mana tu Om Utu tadi? Kapolres, mana itu Om Utu? Utu bilang, Utu leng cuma ada mimpi waktu itu, kwa cuma cerita mob. Iya toh. Jadi katu ya waktu memang cuma cerita mob, cari torang pancing-pancing supaya torang tertawa. Iyo. Mar nyanda, nyanda terjadi. Nyanda, nyanda ada di sini, ada di sini, Utu, nda ada. Biasa kwa di tempat lain. Biasa kalo nama perempuan Rani, dia tulis Roni. Roni, yes, Roni Tikoalu. Aduh, semua salam terus dulu, iyo toh, semua tambah cerita. Iyo. Jadi katu samua yang ada badengar, iya. Yang ada di rumah sakit, cepat bae, ne. Cepat bae, semangat, kan? Semangat, hati yang gembira adalah obat. Jadi jangan, biasanya kalau dokter bilang, oh, satu hari tiga kali resep dokter, jangan torang cuma sambunyi-sambunyi itu obat. Paling banyak di bawah bantal. Di bawah bantal. Utu pengalaman itu bagitu, dang, da bajaga orang. Ih, kiapa dia? Oh, cepat, odoh, rajin. So minum tu obat? Oh, sudah. Sudah, dokter. Kiapa nyanda ada perubahan ini, rajin minum obat, Utu. Ada gitu begitu, Dora. Periksa kamar. Oh, do, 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 do. Kong sadiki jadi ngana pe obat di bawah bantal. Baru kata ya, Utu lu gak apa, dia bilang, apalagi tu di pelayanan-pelayanan di rumah sakit. Iya. Bikin ke sana bagus. Tu hari Utu senyum-senyum kamari. Ah, betul. Jangan pasien so siksa, so apa, kong apalagi pasien BPJS, Utu, kau kabrot. Mar ada juga tu lebe saki dia, Utu. Dia bilang begini, aduh, kita kwa lebe suka kalau tu ses ini tu jaba, tu jaba datang bapriksa. Pe depe kata cara, mar sa tu pelayanan, pelayanan. Apalagi pelayanan ka tukang senyum. Itu senyum itu orang biar ada saki-saki, biar dia so manangukur saki, Utu. Bagitu dapa lia katu pelayanan bagus, itu senyum, dia pe hati dang terhibur. Aduh, pe bae-bae katu ini, ini ses-ses ini, perawat-perawat kang samua bagus-bagus dia pe melayani komang luar biasa. Samua, Utu, rata-rata lia-lia samua rumah sakit rata-rata dia pe pelayanan so bagus. Sama deng katu tu hari Utu da pigi di poli jantung rumah sakit apa, Kandou dang Malalayang. Odoh, dia pe pelayanan pe bagus skali. Oh, iyo tu. Adoh, gagah. Utu bilang, "Iya, kalau katu bagus, orang bilang bagus." Iya, iya, iya. Di poli jantung rumah sakit sana, ah, so bagus di rumah sakit umum. Iyo, kalau Utu katu marah-marah, cuma inga, cuma inga ada pasien jantung, lebe jantungan dia kalau, iyo toh, kalau pelayanan katu marah-marah. Di sana di poli jantung kan kebanyakan so tua-tua, so oldies dang. So lansia-lansia, aduh, ada juga. Mar depe pelayanan lantaran bagus, dia tertata dengan bagus, taator katu. Iyo. Samua musti bagitu tu pelayanan. Samua pela- Bukan cuma di rumah sakit, di samua pelayanan, samua pelayanan, baik di kantor, capil, di kantor lurah, lurah, kantor camat, dapa lia supaya tu, apalagi pala, musti senyum, musti welcome orang yang mo baitu, musti biar ada bakalae deng maitua deng paitua, so kang di rumah. Mar ketika pigi di kantor mo melayani orang, musti senyum-senyum. Iyo, katu sama deng orang, apa, Utu deng Dora. Biar ada baku mara deng Ola, biar ada, mar serta datang mo baober, Utu musti so ceria to. Nimbole kasi lia atau kasi dengar pendengar atau penonton tu, oh, ada bakalae kwa di rumah tangga. Boleh. Ada bakalae kwa tu rumah nyanda tangga dia, no. Cuma le persoalan deng gula. Iya, itu kalau biasanya bagitu. Gula, ada garam taru gula. Mar samua katu, samua depe pelayanan-pelayanan untuk masyarakat, mar kadang-kadang juga ya, torang ja temui-temui, ada juga tu pelayanan-pelayanan yang nyanda terlalu bagus dang, menyenangkan, ndak nyaman. Ya, betul. Nyanda terlalu menyenangkan pa torang pe hati. Padahal dorang katu so berusaha sebaik-baik mungkin untuk dorang pe pelayanan mo dorang bikin bagus. Iyo. Mar kadang-kadang pa torang, ya, torang pe hati rasa ini A, mar dorang pe pelayanan B. B. Bae jo cuma A deng B, cuma dekat. A, B. Kong dia ka Z? Kong dia ka Z atau dia di G? Iyo. Jauh. Jauh dia pe blok itu tu. Untuk kalau mo bajalang, kalau di perumahan, kalau dari A, B masih dekat. Kalau di A, B, kong dia pigi di Z untuk baputar akang. Mar memang kata pelayanan-pelayanan masyarakat, apalagi justru pa di torang pe apa dang, ke kelurahan-kelurahan. Capil. Capil. So musti bikin ke sana bagus. Ah, itu kan layanan publik. Layanan publik. Orang untuk so baantri-antri dari bulum smokol, ke untuk pi ba apa? Pi baantri di capil, sampe di capil, kong depe petugas-petugas muka-muka nyanda, iyo, muka-muka masih sudah langsung nae dara yang ada le orang jantungan di situ. Mar samua katu kalau nyanda, nyanda di sini, iyo. Nyanda ada di capil-capil sini bagus-bagus. Bagus dorang. Minahasa samua di Manado. Iyo. Iyo, Utu da beking sana tu KTP tu hari cepat sekali. Cuma mo cepat sekali. Tunggu. Iyo. Bukan berarti bukang lantaran apa, lantaran Utu capat, lantaran dorang kanal pa Om Utu. Kanal pa Om Utu. Iyo. Kage dia bilang, aduh, ada di pestenga itu, kage, no. Kage torang pe pelayanan dioberkan. Mar kadang-kadang juga dorang barasa bagitu pa torang. Iyo, iyo, iyo. Mar Utu, bacarita pa torang ini so bacarita ka sana kamari. Ah, ini Utu tau tu batas-batas wilayah-wilayah yang ada di Sulawesi Utara, misalnya, tong saja jo, misalnya Minahasa, Minahasa jo. Minahasa, Manado, Manado. Minahasa. Kiapa le ini? Ih, apa ini? Suruhan sto ini. Lalar pe bosan nyala ka nyamu ini. Heeh. Ndak, dia suka, dia manis torang dua ini. Itu perbatasan untuk Minahasa, misalnya Minahasa Induk dengan Kota Manado, Minahasa dengan Minahasa Utara dengan Kota Manado, kan biasa kan bagitu toh ada. Tu hari, no, itu, tu perbatasan itu dorang da demo, so berapa kali dorang demo, no, tu perbatasan Manado deng Minahasa yang tu kalau torang dang mo lewat dari sini, dari sini torang nae Pal Ampa, Pal Ampa kong trus-trus mo kaluar ka sana di Sawangan, Kamangta. Kan itu ada di situ perbatasan tu, depe kampung depe nama Tikela. Oh, di Tikela situ. Itu banya no tu masyarakat. Dari kiapa dorang da demo situ tu? Itu kata dorang, kata dorang itu kan maso Minahasa. Maso Minahasa, ma dorang lebe suka kata le maso jo Kota Manado. Dari? Lantaran menurut Utu le cuma ada dengar-dengar dorang, tahu jo kok Utu kalau Iya, iya, ya, iya, iya. Kalau takumpul dua tiga orang, Utu pe talinga so di situ. Iyo, tajang sekali kang, tajang sekali. Setajam silet. Dorang kata bilang lebih supaya kata depe pengurusan surat-surat, masuk di akal juga dorang pe alasan. Depe pengurusan surat-surat lebih cepat. Lantaran kok dorang dari sini dang, dari Tikala sini, dorang mau ka Tondano, ka Tondano, masih jauh katu itu kang. Mau lewat le ka sana tu utang-utang cingke. Berarti kan tu pemerintah musti buka peta, kang, peta perbatasan. Cari itu kan misalnya kalau di Badan Pertanahan itu kan dorang ada peta. Oh, batas-batas Kota Manado Oh, masuk sampai di wilayah sini, sampai di Minahasa, apa kalau Minahasa, apa itu? Sampai di Minahasa dia. Ah, baganggu sekali dia e. Iyo. Iyo. Kong Minahasa sampai di sini itu berarti supaya nyanda mo jadi konflik, kang. Nyanda mo jadi hal, pemerintah, dua-dua pemerintah Kota Manado dengan Minahasa musti cari depe apa, peta penataan perbatasan itu. Iya, wah, kalau memang, kalau masyarakat memang betul kata, kang, depe pengurusan surat-surat Surat-surat. lebih gampang, lebih dekat. Kalau dari jarak lebih dekat. Cuman kalau memang depe penataan peta, so itu Tikela itu maso di Minahasa, ya mau tidak mau masyarakat musti iko katu yang so memang dari dulu itu penataan peta itu toh. Ni boleh katu mo oh suka jadi musti sorong itu le butuh proses untuk karena ini kan. Betul. menyangkut tanah negara, aset negara. Jadi depe proses mo kasih depe perbatasan supaya mo maso Minahasa, depe proses le katu untuk panjang, tantu kan. Kalu kalamaring lantaran ini Utu lia-lia, oh mana tu Baober eso hari Senin apa depe topik, terpaksa Utu turun lewat Tikela. Ya tanya-tanya no, berhenti di sana, babatanya no. Kan dulu katu itu Utu pe sudara tu pernah da jadi ke sana kuntua atau lura di situ dang. Om Odi lepet pe sudara. Torang dang masih, masih, mar so meninggal. Jadi dorang banyak yang tu pemuka-pemuka dang masih banyak bakanal pa dorang, kong babatanya pa dorang, "Oh, kiapa dang kong ini terjadi masalah?" Dong bilang begitu no, dong pe alasan pertama. Cuma dong bilang, "Cuma kalau torang lia depe perbatasan, ini wilayah ini kata masuk kota Manado." Masuk kota Manado. Depe peta rupa dong bilang tadi. Penataan peta yang dari zaman-zaman dulu itu tuh. Dulu kala, waktu torang masih kacili. Masih kacili. Oh, papa mama masih polo-polo. Polo-polo. Ma, papa so kase tinggal. Betul begitu tuh. Mar katu ya so begitu alasan. Banyak juga alasan. Memang kalau bacerita orang yang pro, ada yang laeng, ada yang gitu apa. Iya, ada yang suka, ada yang nyanda. Mar jangan, jangan cuma karena mau baku bilang, oh ini perbatasan maso di sini karena depe income, misalnya. Ya, betul itu, masuk, Dora. Masuk pendapatan daerah, misalnya depe income di situ. Tanya begini, ini Tikela kong ini, depe pendapatan, depe PAD berapa? Dong kono kong kuntua Iya. kuntua atau lura so waktu itu dia haga pemutu ya, kalau torang bicara tentang itu ya lumayan lantaran di itu kota ada pertanian, dong pe, dorang pe ada apa itu dari Dorang paling banyak perkebunan-perkebunan pariwisata. Ada pariwisata, belum dorang pe pendapatan, dorang pe pendapatan Asli dari di situ, dari masyarakat, kan. Jadi lumayan, Utu bilang bukan main, kalau lumayan itu setengah nih terjadi tarik-menarik. Menarik. Jangan, jangan lantaran karena ada memang depe PAD besar kong mau baku, mari jo sini mangaku, oh maso sini, maso sini. Mar kalau ada sampah di situ nyanda mangaku tuh. Biasa, biasa di perbatasan-perbatasan begitu orang jaga buang sampah toh. Odoh, dong pe mau sampah. Jadi begitu sampah pe banyak, duh sapa punya ini kang, nimau mangaku itu sapa punya. Akang le spanduk di sini, dilarang buang sampah. So taru akang foto, foto tu pimpinan daerah di situ, deng lura, deng Nyanda, tetap dong nya pake. Tetap, iyo toh. Dorang tetap buang di bawah foto le, bukan. Betul lo, Dora. Iya, iya, betul. Baku ambil lantaran so pendapatan, depe pendapatan asli daerah itu banyak. Banyak. Mar serta datang di masalah sampah, Nyak mangaku. nyak mangaku, Manado pe sampah itu. Sampah itu. Manado bilang, Minahasa pe sampah. Itu, itu tuh no, sama katu yang di apa, perbatasan kalau di Minahasa Utara itu. Nah, itu mo maso teterusan, depe perbatasan itu ada gapura. Iyo, iyo. Oh, iyo, ada gapura besar. Iyo, ada gapura besar. Di belakang apa, di bandara, kan? Bandara, iyo. Itu depe perbatasan memang untuk mo maso di situ. Nah, kalau di, dari mo Brimob bagini dang, mo terus mo arah Likupang ka sana. Itu pas ada gapura, tetap ada gapura di situ. Di mo maso ada SMK, SMK swasta di situ, ada SMK. Kalau di situ depe perbatasan. Ada perumahan-perumahan. Iyo, di situ depe perbatasan. Mar depe sampah-sampah, Utu, dari Minahasa ke Manado. Tiap hari kota Manado angka. Jadi itu dulu perbatasan Minahasa Utara itu jadi le tu hari itu terjadi le permasalahan. Iyo. Orang-orang perumahan, dorang so bilang, "Oh, ngoni bayar pajak di sini." Padahal dorang pe maso, dorang lia ke sana, "Oh, ini Minahasa Utara, mar sedangkan di apa itu, perbatasan dulu setengah Manado, setengah kote Minahasa Utara." So itu katu ini perbatasan-perbatasan so musti ator ke sana bae-bae. Jadi sapa yang tu hukum tua di situ, kang? Bukan cuma karena ini perbatasan dekat sekali, memang katu, memang bukan dekat sekali, memang masih, orang mo bilang masih depe rame. Iyo. Masih rame-rame tu di Minahasa Utara. Kalau memang itu tu antara misalnya camat, deng situ kan baku dekat dengan Camat Mapanget kan, kalau nggak salah. Camat Mapanget, hukum tua Desa Mapanget le, Kecamatan Talawaan. Iya. Nah, di situ kan boleh baku dapa dorang dua, misalnya baminum kopi kek di mana, tu pemerintah, bacerita. Atau sementara bermain golf. Itu toh bermain. Kalau hari Jumat katu, iyo, iyo, weekend, weekend toh, weekend. Iya, kuntua bilang, "Ah, sekali-sekali bermain golf, kurang hari-hari bermain kasti." Iyo, ada di lapangan karpet biru. Atau ya nda, pi baku dapa jogging-jogging sana di karpet biru, kong bacarita, bacarita ka sana, "Eh, bagimana ini?" Cari depe solusi, kang. Hukum tua dengan camat, toh. Iyo, kan enak bagitu. Pangge torang pe pemuka-pemuka agama, pemuka adat, kong cari tahu. Dan jangan kerja sama, kerja sama dang, Utu, jangan setiap tahun kong torang kasiang pe masyarakat demo atau bakalae cuma gara-gara perbatasan. Iyo. Nih, kadang-kadang sama deng di ring road, jo dengar-dengar. Setengah ring road maso Minahasa, Minahasa Utara, setengah juga maso Manado. Manado. Karena memang samua tabuka ka sana to. Iya. Daerah-daerah sana. Nah, sama dengan torang bagini, "Uh, ini jalang nasional atau jalang provinsi atau jalang kota?" Kurang jaga dapa tau kata, "Oh, di garis kuning, garis putih." Ah, ta nya mangarti lo, Utu. Kalau garis kuning itu provinsi. Garis putih, Kota. Kota, kalau nasional? Kabupaten. Ya, kuning putih. Biar ya nanti pendengar jo se tau pa torang dua dinas tabanta. Terkait jo dorang pe urusan. Mar untuk pernah dengar dang bagitu, pernah dengar-dengar. Mar memang katu ya, akhirnya banyak juga yang bertanya. Sebenarnya ini maso Manado atau Minahasa? Lantaran masyarakat banyak yang bertanya bagitu. Nah, sekarang di Baober torang angka no. Iyo to, ini perbatasan ini sebenarnya maso Manado deng atau Minahasa. Atau Minahasa. Ya, khususnya di Tikela sana. Tikela, kang. Lantaran hampir tiap tahun so mo bademo, so mo. Lantaran masyarakat juga katu ya, jadi beban pa masyarakat. Nintau katu mo baurus di mana. Iyo, iyo, iyo. Lantaran dorang serta maso kamari, kang. Serta misalnya so datang baurus, baantri so lama di sini. Pas pi cek ka kamari KTP, "Ya, Bu, ini maso Minahasa." Minahasa. Ah, pigi ka Minahasa so jo-jo di Tondano, "Ya, ini maso Manado." Kong dia ta ola ale, ola ale. Minahasa Manado, Minahasa Manado. Jadi katu mungkin itu yang bekeng bingo masyarakat, kang. Kalau memang depe pemetaan peta di situ, kang, itu memang maso perbatasan Manado, ya, maso Manado. Kalau memang dia maso Minahasa, maso Minahasa. Tentukan jo. Tentukan. Jangan kase katu sampe tu apa, tu masyarakat sama deng bolang-bolang, apa, baling-baling pasawat. Iyo, dan kalau ada pertemuan bagitu, undang tu ke tokoh-tokoh masyarakat di situ, tokoh-tokoh agama, kase tau, bagitu katu so memang, "Oh, ini maso Manado." Ah, dorang boleh mo kase tau dorang pe jemaat di masjid, di gereja, to, bahwa ternyata ada hasil rapat ini, ada pengumuman ini maso Manado, Tikela maso Manado, atau maso Minahasa. Iyo, kong torang ini no tu salah satu pekerjaannya rumah torang pe Bapak Gubernur, Wakil Gubernur. Oh, iyo. PR kan, PR. PR. Bahwa memang katu masih ada tu sengketa-sengketa, sengketa yang perlu diperbaiki lagi, to, perbatasan-perbatasan Perbatasan. perlu ditinjau kembali, iya, memang perlu mo lia ulang, lia, mo lia ulang sampe di mana. Bukan cuman Tikela, Manado kang, Manado, maso Manado, dengan tu perbatasan-perbatasan, perbatasan lain, misalnya Manado Minahasa Utara, Manado Bitung, ada tu Manado, Manado Bitung, ada juga. Apa le? Ada di tu mana? Di apa, wilayah-wilayah Tahuna sana, iyo, perbatasan-perbatasan kampung juga. Manado mo ka Minahasa Selatan sana. Minahasa Selatan, depe depe perbatasan sampai di mana itu, perbatasan tu, kang? Kalau Manado Minahasa Selatan, Tanawangko tu sana. Oh, Tateli. Iyo, iyo, Tateli. Tateli. Ya, Malalayang situ. Iyo. Tateli kan so maso Minahasa. Iyo, ada jo maso, padahal, Minahasa. Padahal itu masih rame sekali, kang. Masih, Bubur Manado. masih mo bilang itu maso Manado, Tapi itu le jadi masalah. To? Tateli, dorang itu kote banyak ada maso apa? Winangun. Itu bilang ada Winangun Minahasa, ada Winangun Manado. Manado. Itu no, katu ya, torang musti, so musti kase depe solusi bagaimana supaya masyarakat juga nyanda bingung. Iyo. Mo baurus depe surat-surat. Deng katu musti kase jelas, apa, mo kase tau sosialisasi lewat kantor-kantor camat atau kantor-kantor lurah, kan kase tau, iyo, oh, yang mana ini maso di sini, maso, supaya katu masyarakat le jelas. Kalau Minahasa, maso mo Minahasa Selatan sana, berarti Manado, Minahasa. Berarti dia Minahasa Selatan dengan Minahasa untuk depe perbatasan. Ada dorang di Tateli sana, iyo, itu Tateli maso Minahasa. Tateli maso Minahasa, to. Itu juga jadi Berarti dia mau terus ka sana, depe perbatasan Minahasa dengan Minahasa Selatan. Sama juga di Winangun, Winangun Minahasa, Winangun Manado. Sebenarnya so jauh sekali. Ada wilayah Pineleng. Iyo. Aduh, kasihan, jauh sekali dorang pe urus apa? Ya, cari jo solusi. Iyo, kan Pineleng jauh sekali untuk mo ka Tondano to dia. Tondano. Karena dia maso Minahasa. Mar ya bagaimana jo pemerintah pe jalan keluar, depe solusi. Dan memang masyarakat juga dudu, tetap banyak. Rame-rame, dudu rame-rame. Masyarakat banyak yang bertanya, ini sebenarnya ko ini maso Manado atau Minahasa? Minahasa. Torang dang bagimana? Apa so mo bela dua jo torang pe, sabla kiri maso Minahasa, sabla kanan maso Manado? Atau ada ampa kaka di dalam rumah, dua maso Minahasa, dua maso Manado. Itu no jadi topik dang pa torang pe Baober hari ini, pagi. Kang. Ini Tikela ini, ini ko Tikela ini, maso Manado atau Minahasa? Sebenarnya ini maso Manado atau Minahasa? Minahasa. Bagaimana menurut ngoni? Kan memang banyak juga pendengar-pendengar Minahasa, ini Baober, pendengar yang ada di Tikela. Dorang badengar samua katu ya. Jadi masalah for dorang, ada juga dorang pe jalan keluar, itu rupa Utu da bilang tadi, ada juga jalan keluar yang suka maso Minahasa, ada juga jalan keluar, ada suka maso Manado. Manado. Bagaimana? Duduk sama-sama, kong bacirita. Bacirita bagus. Buka dokumen-dokumen lama. Berarti musti cari itu arsip-arsip, itu dokumen-dokumen lama-lama. Lengkap. So musti ambe ulang, lia. Oh, buka. Oh, ternyata dia maso Manado. Mau tidak mau, masyarakat Tikela yang nyanda, apa, yang suka maso Minahasa musti iko Manado. Begitupun sebaliknya, kang, itu. Oke, dang. Oke. Jadi, kalau memang sabantar ini, Utu, abis ini torang so mo baca WA, SMS, dengan telepon, apa, telepon di 082195835080. 95835080. Nah, torang le mo baca chatting di YouTube atau di RRI. Di apa, Facebook. Deng Facebook, kang. Torang pe topik ini hari sebenarnya ini maso Manado atau Minahasa? Oke. Kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Ini baru enak. Bentar Mi, bentar Mi, bentar Mi. Ngapain sih, Pi? Ganggu aja. Lepaskan tengah, masuk. Luar biasa, selesai dari Witan Sulaiman. Mami, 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 Papi, aku baru aja di-interview di Pro 2 FM. Jadi F&B sekarang tuh macam-macam. Kalau sekarang kan coffee shop udah banyak. Ini dari mana? Eh, aku di Pro 2. Papi, Devi, enak banget, jangan. Baca berita dulu. Eh, aku di Pro 2. Jangan rebutan. Eits, jangan rebutan. RRI bisa dinikmati dari mana aja dan di mana aja. RRI multiplatform, multikonten. RRI punya kita. Halo RRI. Halo RRI. Iya, Halo RRI. Ngoni semua bisa sampaikan semua keluhan, masalah, atau informasi melalui SMS, WhatsApp, dan media sosial secara langsung di 08161612121 setiap hari Senin dan Jumat pukul 10 pagi sampai pukul 11 siang Waktu Indonesia Tengah. Suarakan masalah Anda dan temukan solusinya bersama Halo RRI. Halo RRI. Kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Oke, masih dengan Baober, Om Utu deng Tanta Dora. Torang pe topik hari ini tentang sebenarnya ini maso Manado atau Minahasa. Ini Tikela, apa, permasalahan Tikela, kang. Iyo. Jadi memang katu ya, rupa Dora deng Utu bilang tadi, bacirita jo bae-bae, bacirita. Dudu rame-rame, dudu rame-rame. Apa kote, mufakat. Iya. Kadang-kadang juga katu tu, apa dong bilang, depe jalan keluar. Musyawara dan mufakat. Depe jalan keluar kan, torang pe masyarakat juga jadi bagus. Iyo. Jadi pe apa, ini so mo baca ini. Iya, baca jo, Utu. Selamat pagi dari Tanta Emi. Om Utu deng Tanta Dora. Iyo. Ini perbatasan itu adalah garis. Mar kalau di beberapa wilayah kata di Indonesia, itu perbatasan torang ja lia dang dengan depe tapal batas. Gapura, biasa gapura, kang. Iyo. Itu barupa dorang ja beking sama deng batu, atau tugu berukuran besar atau kecili, kata. Itu depe tapal batas. Dong ja bilang, "Oh, selamat datang di desa." Iyo. Kalau di Minahasa Utara begitu, dia maso Desa Budo. Ada desa apa, maso Wori, baru Desa Wusa, tetap dari, Anda memasuki desa ini, ya. Ada kan depe batas-batas begitu. Betul. Selamat pagi dari Rudi. Selamat pagi. Pagi. Tanta Dora deng Om Utu. Kalau mo lia tentang tapal batas, letak, luas, deng wilayah. Betul juga no, Om Ober deng Tanta Ober ada se ober tadi. Musti lia katu depe peta. Iyo. Mar memang kalu batas-batas, kalu torang di kampung, depe batas-batas cuma ada tanang dengan apa ini? Pohong. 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 Pohon, PHN. Pohong apa dia tulis? Kalumpang. Biasa pohong tawaang. Tawaang. Oh, jadi pohong tawaang. Iya, itu katu kalu di kampung. Mar kalu so batas-batas wilayah antar daerah, ya, So musti pake besar ka tukang. Besar. Ah, terima kasih, ne. Makasih. Oke. Selamat pagi, Om. Baober deng Utu. Yo. Dari Bitung, cerah. Salam dari Oma. Bagimana Om Utu baru dengar tu suara? Jadi Baober, semangat. Kase kaluar itu cerita, apa, mop kata Om Utu pe cerita. Oma terhibur. Salam dari Oma Wehelmina Sumampo di Bitung, kang. Oh, Oma Wehelmina. Iyo, tadi dang so kase mop dang. Iyo. Iyo to. Tu gula dong da tulis garang. Hati-hati, Oma. Hati-hati. Itu kwa cuma mo user-user tu, apa itu dong bilang tu, bifi. Bifi. Supaya biasa user bifi kwa itu deng pala untuk ja taru di gula, taru pala. Iyo, deng bifi sekarang le so jago sekali, so banyak yang tahu babaca. Oh, iyo. Iyo, dorang pe tulis garang dong iko babale. Babale. Jangan tulis gula, aduh, dorang pigi terus. Baku sedu katu, kang. Selamat pagi, Baober. Iya, dari Om Ari. Kalo bicara tentang batas-batas wilayah di Indonesia, torang juga musti tahu bagaimana keluasan dari satu daerah. Kalo so memang so mengenal itu luas deng batas-batas wilayah, so musti ditentukan. Jangan katu merugikan masyarakat, sama deng Tanta Dora deng Om Utu bilang tadi. Kalo bicara tentang apa, lia jo. Kalo dekat Manado, tantu se maso Manado. Jangan katu mempersusah untuk masyarakat untuk mengurus de pe surat-surat, terutama KTP. Terima kasih dari Om Ari di Tondano. Dari Vil Pontohoni. Selamat pagi, Baober, Tanta Dora, deng Om Utu. Semangat terus, makin jaya RM Nado. Terima kasih infonya. Cuman mau bilang, cuaca di Tamara kata cerah. Terima kasih, terus hadir dari Tamara. God bless. Yo, terima kasih juga. Selamat pagi dari Marco. Selamat pagi. Pagi, Marco. Tanta Dora deng Om Utu di Baober. Bicara tentang mau maso mana, mau maso wilayah mana, torang di Minahasa Utara juga ada berbatasan. Sekarang wilayah Tonsea Lama so maso Minahasa. Oh, so maso Minahasa. Kalau dulu kan itu wilayah Minahasa Utara, mar sekarang so maso. Begitulah. Yang penting katu Dora dengan Om Utu bilang tadi, ka ada solusi bagaimana bagusnya untuk masyarakat. Lantaran kalau bilang Tonsea Lama kan so dekat dengan batasnya Minahasa. Sekarang Minahasa Induk. Kalau dulu masih maso dengan Minahasa Utara. Terima kasih ne. Terima kasih. Oke, dari Marcos. Tabea, Baober, Dora deng Utu, Tomohon cerah. Pak Jokowi bacerita soal batas wilayah. Sedang maitua deng paitua kata tumingkas gara-gara cuma soal batas. Siapa doa? Batas wilayah. Ada dari Om Nyong. Selamat pagi, Baober. Pagi. Menurut nyaku, masalah batas desa gampang. Tanya jo pa kuntua-kuntua deng pala, maweteng yang ada di desa-desa, atau tanya pa lura, kapala lingkungan yang ada di kota. Dorang pasti ada dokumen batas desa atau batas kota. Iyo to? Oke, iyo jo. Pagi, Baober, bicara soal tapal batas, perhatikan dulu itu infrastruktur, jalang deng lampu-lampu jalang kata supaya jelas mana tu batas Minahasa dengan Manado. Terima kasih. Terima kasih. Selamat pagi. Pagi. Tanta Dora deng Om Utu. Bicara tentang tapal batas, butul skali apa tu Tanta Dora da bilang. Kalo masalah batas, dorang baku ambe lantaran doi banya, pendapatan banya di salah satu tampa. Mar kalo, apa, de pe sampa so bagunung, dorang baku kase biar. Dorang bilang, nya mangaku. Iyo, dorang, "Oh, itu tanggung jawab ini, oh, itu tanggung jawab itu." Mar coba de pe pendapatan asli daerah, PAD. Yah, memang kang, mar so bagitu katu. Terima kasih dari Maria. Kase dari Pendeta Meita Torsina Tumumpa. Yo. Puji Tuhan, senang sekali ini pagi yang ceria bersama Baober. Hai, apa kabar Dora deng Utu? Yo, bae-bae. Oma opa lansia Intan bilang, sekali-sekali Baober gabung kwa deng Alo dengan Yelin, pasti lebe rame kwa ini acara Baober. Sedangkan cuma berdua ini acara Baober, asi de pe rame, apalagi berempat. Iya. Ah, tantu heboh, kang. Iya. Tentang topik batas-batas daerah Manado Minahasa, semoga bisa diatur lagi karena jarak antara khususnya tempat orang tua kami di Sea Satu lebe dekat ke Manado daripada ka Tondano. Apalagi kalau ada urusan-urusan surat-surat. Weh, berat di ongkos juga, baru de pe waktu kasiang di masyarakat, ja baurus surat pe jao. Kalu ka Manado lebe dekat. Semoga pemerintah bisa memperhatikan keluhan masyarakat. Itu jo dulu ne, makase. Terima kasih. Dari Victor Mindset. Selamat pagi, Baober. Pagi. Mo tanya kwa, kita so brapa bulan ndak badengar Baober, baru hari ini kong badengar ulang. Mo tanya, Tanta Tin kata ada di mana? Oh, kalo perbatasan itu kan tinggal lia KTP, maso di mana? Oh, bagitu kurang. Jadi kadang-kadang juga kalo torang ja lia, oh, KTP, oh, di wilayah maso Manado ini. Mar ada juga masyarakat rupa torang bilang tadi, kadang-kadang masyarakat dorang kira kasiang dorang maso wilayah Manado. Iyo. Sama deng ini masalah Tikela. Tikela. Dorang pigi urus kamari surat-surat, ya, di apa, di Manado? Capil Manado, dong bilang, "Ya, Ibu, Minahasa. Minahasa ini." Oh. Dari Victor. Dari Mindset. Victor. Pagi, Om Utu deng Tanta Dora, dari Om Arnold di Puskopat Paniki. Rupa so lebe bagus Om Utu deng Tanta Dora pe apa, tektokan kang. Ada yang umpan, ada yang kase gol kata. Tanta Dora pe tatawa lebe beking semangat, semakin mantap. Soal perbatasan, musyawarah yang baik saja dan masyarakat harus menerima keputusan bersama. Terima kasih, semangat beraktivitas di awal pekan semua. Terima kasih untuk for Om Arnold. Ah, Veronica Tindas. Apa, selamat pagi, Baober. Pagi. Kita kwa mau kase masukan, torang musti perhatikan juga salah satu kekurangan yang ada di Tikela. Di Tikela itu masih banyak anak-anak yang tidak bersekolah. Oh, padahal ini so ada program sekolah rakyat dari torang pe pemerintah. Coba, Ba, mungkin juga pemerintah dari Tikela musti jemput bola. Iya to? Itu dari Veronica Tindas. Ah, jadi torang musti perhatikan kata anak-anak yang belum bersekolah dan tidak bersekolah, apakah Iyo, ada sekolah rakyat to? Jadi oke. Selamat pagi dari Indri. Selamat pagi, Baober. Pagi. Iya, kalau bicara tentang perbatasan, ya torang juga katu musti akui banyak juga masalah-masalah yang terjadi pada masyarakat yang memang suka dorang pe pengurusan surat-surat yang lebih dekat. Iyo. Contohnya torang yang ada di Tikela. Ya, torang lebih suka tentu kalau mau tanya pa masyarakat, banyak yang lebih suka maso wilayah Manado. Lantaran pengurusan apa saja, sedang mau bajalang kaki, masih boleh maso ke wilayah kota Manado. Nah, kalo ka Minahasa katu, kalo Tondano kan masih jao. Terima kasih Tanta Dora. Kasih. Oke. Pagi Ba Ober, ada aturan tapal batas tahun 1988 Manado Minahasa. Saran jo untuk gubernur musti baku cek bersama Minahasa Manado dan masyarakat supaya jelas. For masyarakat Malvinas 2 Tikela, semoga semua baku-baku sayang, kang. Dari calon pala kata yang nda jadi-jadi. Urus bae-bae tu surat-surat, no. Jang kong bale kong maso wilayah Minahasa. Nah, Minahasa, bacalon pala, bacalon pala Manado, kang. Selamat pagi, Ba Ober, Tanta Dora, deng Om Utu. Di luar topik, nih. Cuma mo ucapkan terima kasih, kata, ka pa Bapak Menteri Keuangan yang baru karena sekarang so ada program lapor Pak Purbaya khusus bea cukai dan pajak itu jo. Makase dari ADL di ujung Manado Utara tu. Oh, iyo, jadi ada tu apa, ada program-program baru. Ada program-program baru, kang. Iya. Dari Oni, selamat pagi, Ba Ober. Kalo bicara tentang sebenarnya itu perbatasan. Kalo torang bicara topik tadi, sebenarnya ini maso Manado atau Minahasa. Ini kan bicara tentang perbatasan. Nah, ini kawasan perbatasan itu ada bagian wilayah, wilayah daerah itu terletak kata pada sisi dalam sepanjang batas wilayah yang ada. Jadi kalo ada sengketa-sengketa begitu, ambe solusi yang terbaik. Jangan sampe torang mengorbankan masyarakat. Terima kasih dari Om Oni. Ya, terima kasih dari Opa John di Wewelan, Tondano. Opa John. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi, bae. Terima kase nih, Ba Ober, Tanta Dora, deng Om Utu. Tu hari Kamis, Om Utu deng Tanta Dora ada bilang, tu banjir dang sama deng kuala tu dapa. Oh, iyo, yang di Tondano. Prampatan sampe di patong. Kong hari Kamis siang langsung ibu, torang pe ibu wakil bupati, Ibu Vanda langsung pi lia. Oh, do mantap. Jadi langsung ditindaklanjuti. Terima kase Ba Ober e. Ibu juga untuk pemerintah, Ibu Vanda sebagai wakil bupati, terima kase. So perhatikan. Dari Opa John di Wewelan. Oke. Oke. Ada le pa Utu? Iya, coba pa ngana. Nah, pa kita so belum ada. Belum ada. Belum ada. Ya, selamat pagi. Pagi. Dari Nes. Selamat pagi. Pagi. Memang kalo mo pikir, torang ini memiliki brapa batas wilayah? Iya, yaitu ada kontinen. Oh iya, ada kontinen. Jadi tu dia letak untuk nentau ini kontinen apa. Yang pasti torang juga musti mengerti dan musti tahu mana itu perbatasan-perbatasan yang dari dulu. Iya, dikembalikan supaya juga katu torang pe oma deng opa yang ada kase tu tapal batas, dorang juga senang. Nah, terima kasih. Oke, dang dari Nes. Oke, Indonesia terdiri dari perbatasan. Ada yang langsung, selamat pagi dari Ari, selamat pagi. Indonesia terdiri dari perbatasan langsung. Ada yang di darat, yaitu perbatasan dengan daerah-daerah, terutama torang pe daerah, supaya katu torang maso daerah umpamanya Minahasa, kalo orang Minahasa, lia jo depe bahasa. Kalo dia bahasa Minahasa, maso jo Minahasa. Berarti maso Minahasa. Tadi KTP, kang. Ini dari bahasa. Nah, selamat pagi, Ba Ober, Om Utu deng Tante Dora. Mengenai perbatasan-perbatasan kabupaten kota, perlu ditinjau kembali. Sebab demi kelancaran pengurusan-pengurusan masyarakat. Contohnya yang Utu deng Dora ada bilang tadi, yang paling kita tahu, yang paling jauh adalah masyarakat yang ada di Kecamatan Mandolang. Seperti di Desa Kalasey, Tateli, Tateli Weru, Koha, mereka harus melewati dua kota Manado dan Tomohon. Setiap kali ada pengurusan di Kabupaten Minahasa. Terima kasih dari Alfa Malalayang. Itu no Utu kang tadi dia bilang, dang, di Tateli itu sebenarnya masih dekat skali dengan kota Manado, tapi karena mungkin depe peta yang memang dia ta maso lokasi Minahasa, jadi katu tu masyarakat musti baurus-urus di Tondano, memang katu jao. Ini dari Silvanus. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi. Om Utu deng Tante Dora. Kebetulan kita kerja di kantor gubernur di bagian perbatasan-perbatasan. Jadi kalo mo pikir Kota Manado, itu batas wilayah utara itu Minahasa Utara. Dengan ada, deng juga ada Selat Mantehage. Di timur Kabupaten Minahasa, selatan ada Kabupaten Minahasa juga, barat deng Teluk Manado. Itu yang kita tahu, kata. Oke, dari Om Silvanus, so sampe di kantor gubernur. Gubernur. Selamat beraktivitas, kang. Selamat pagi. Masih ada le pa Utu? Ini, oh, sudah tadi sama ini. Sama. Sebelah utara kita berbatasan dengan Laut Sulawesi, sebelah timur berbatasan dengan Laut Maluku. Jadi sebelah selatan berbatasan dengan Laut Maluku le. Oke, terima kasih. Oke, semua. Masih ada le pa Utu? Itu sudah di situ. Itu jo situ. Oh, masih ada nape. Depe jam-jam terakhir. Iyo, maso. Maso dia. Lengkali so nyanda dapa baca karena so terakhir. Selamat pagi, Ba Ober. Cuman mo bilang, di Minahasa so talalu luas to, kang, depe cakupan. Akhirnya menyusahkan masyarakat kalo mo baurus-urus dokumen. Contoh jo kita di Tanawangko, musti ka Tondano for urus administrasi, KTP, akte, KK. Padahal mo lewat Tomohon yang lebe dekat. Kong sampe le di Capil baantri panjang skali biar masi pagi. Serta itu dapa suru bale depe eso for ambe itu dokumen. Ini depe nama menyusahkan masyarakat komang. Salam jo dari orang Tanawangko. Nah, dorang pe maksud kalo nyanda maso Minahasa, maso kata kota Tomohon. Kalo Tanawangko to, dia mo ka Tondano, otomatis katu musti iko Tomohon dang, Utu. Kalo nyanda maso kota Tomohon, maso wilayah Tomohon, maso jo no Manado, bagitu kalo di Tanawangko. Iyo, mana yang lebe dekat. Ini ada dari Herdelin Bawotong. Pagi, Ba Ober. Pagi. Om Utu deng Tante Dora. Bicara tentang topik, semua batas pasti ada persoalan. Apalagi batas kintal yang torang tinggal, deng trotoar jalan, dorang so ambe. Terima kasih dari Herdelin Bawotong. Trotoar di mana yang dorang so ambe, Utu? Hati-hati, yang pemerintah ambe bale, no. Ini sementara ja beking le to. Iya, trotoar. Sementara da beking-beking. Trotoar, kan? Karena dia beking itu perluasan. Iya, di trotoar. Perluasan. Itu dari dulu, dorang so bilang itu kwa kawasan hijau. Kawasan hijau. Itu nimboleh ada tampa tinggal, nimboleh orang bajual lah. Iyo. Karena ini, no, depe artinya ada depe manfaat untuk torang lia skarang. Di trotoar ada dorang pemerintah so sadia-sadia kursi, kang. Kursi. Jadi torang boleh mo santai-santai, dudu-dudu di situ. Iyo, jadi musti katu apa ada. Dia musti jaga tu fasilitas itu, le, kang. Iya. So musti jaga tu pemerintah so kasi fasilitas, torang jaga bersama. Iya, ini. Jangan pemerintah situ kong torang coret-coret, buka-buka depe bout-bout satu. Iya. Ini ada dari Om Ano. Selamat pagi. Pagi. Om Ano pendengar setia dari Tondano, Minahasa. Bicara tentang perbatasan, iya, betul sekali. Pemerintah so musti cari depe solusi. Itu perbatasan daerah. Daerah Minahasa deng daerah Manado. Manado. Ada juga tu perbatasan tu rupa tadi bilang kurang tu kintal dang. Banyak kan tu lengkali torang bakalai dengan tu perbatasan yang sebelah kintal. Dia so ambe ta pe 2 meter setengah. So bakede orang-orang bilang. Lantaran dia so se pindah. Dia sangaja tanang pohong pisang di perbatasan supaya dia bilang, "Ya, ini kan torang pisang bajalang turus." Jadi torang musti lia juga, suruh ukur ulang supaya ada depe ukuran-ukuran. Betul tadi Om Utu deng Tanta Dora bilang, ukur ke sana bae-bae, cari depe tapal batas. Terima kasih dari Om Ano di Minahasa, Tondano. Makase. Masih ada, Pak Utu? Ada dari Yulita Rompas, iyo. Kiniar. Dari dorang so bakode, waktunya closing. Ada dari Yulita Rompas, Kiniar. Selamat pagi, Tanta Dora deng Om Utu. Selamat pagi. Info cuaca kok di Kiniar, Tondano sangat cerah. Untuk batas wilayah, Kemendagri yang memiliki wewenang secara hukum untuk menentukan batas wilayah. Itu jo, ne, dari Yulita Rompas. Panjang to depe proses to. Iyo. Iyo, musti ka pusat, musti ka Mendagri lagi. Kalau mo kase sorong, maso bagini, musti depe proses banya. Iyo, so musti banya. Iyo, depe jadi proses. Iko jo apa tu peta ada bilang di situ, tertata di peta, iko jo dari situ, katu. Tarupa tadi, no, Utu deng Dora bilang, ada tu pemerintah, umpamanya, pemerintah Kota Manado, kota, pemerintah Minahasa, Kabupaten Minahasa, bacirita, baku dapa, kong bacirita. Dudu bae-bae, sama-sama, rame-rame. Panggil, no, depe pemuka-pemuka Iyo. adat, tokoh-tokoh agama, tokoh-tokoh masyarakat, orang-orang bilang orang-orang tua dulu. Iyo. Kalau ada, Cari depe solusi, panggil, cari depe jalan solusi. Iyo. terbaik bagaimana. Bagitu jo stokang depe jalan keluar. Iyo. Lantaran torang le mo bilang, "Oh, itu maso di mana?" Bukan torang pe bukan torang pe wewenang itu. Iyo, bukan torang, kage le torang bilang, "Oh, maso Manado," ternyata itu maso Minahasa. Iyo. Nah. Oke, torang so mo pamit, so mo permisi. Jangan lupa, sabantar mo bagabung di Sulut Bicara. Iya. Sulut Bicara, dia pe Tentang torang pe perbatasan wilayah. Iya. Kang, we, nah. Mar, nyanda lupa lagi. Gua mau bilang, mohon maaf kalau ada salah-salah kata. Oh, iyo. Iyo, lantaran torang kan cuma manusia. Baku-baku sedu, baku-baku sedu supaya tatawa-tatawa, lengkali, apa, ceria-ceria, hati gembira dan obat. Jangan, jangan sampai di hati. Jangan sampai kase simpang di hati. Di hati. Jangan sampai. Lantaran ini kan torang bilang cuma mau cari torang pe sanang. Hati yang gembira adalah obat. Iyo. Adalah obat, kang. Oke, terima kasih, ne. Iyo. Kang. Yo. Makasih jo, Utu dengan Dora so mo pigi dulu, kang. Pagi. Dadah. Dadah.